خشک میوہ جات نی دکان۔ اس خشک میوہ جات نی دکان چو تساں کی ہر طرح نی ورائٹی ملسی ہے، جیڑی تساں کی چاہینی ہے۔ چاہے او کھنجوراں ہیاں، چاہے او مونگ پھلی ہے، چاہے او گڑ ہے، چاہے اخروٹ ہے، چاہے چلغوزہ ہے، تے چاہے نیزہ ہے۔ ہر طرح نی ورائٹی تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ راشد شبیر۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی ایک نویں ویڈیو کِنی تے۔ بیک سائیڈ پر تساں تکنے ہسو ہے جی خشک میوہ جات نی دکان۔ اس خشک میوہ جات نی دکان چو تساں کی ہر طرح نی ورائٹی ملسی ہے، جیڑی تساں کی چاہینی ہے۔ چاہے او کھنجوراں ہیاں، چاہے او مونگ پھلی ہے، چاہے او گڑ ہے، چاہے اخروٹ ہے، چاہے چلغوزہ ہے، تے چاہے نیزہ ہے۔ ہر طرح نی ورائٹی تساں کی اتھوں ملسی ہے۔ تے اس ویلے میں کھلتا ہوا ہاں جی کھیری پار۔ ماشاءاللہ، تساں چیک کرو جی کھیری نا ویو، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا ویو ہے جی شام نے ٹائم نا۔ تے سورج وی آلموسٹ ہی لینا پیا۔ تساں ایہہ سمجھنے ہسو کہ اے دکان میں کھولی گھندی ہے۔ تے بالکل ایسا نہیں ہے جی، اے دکان میں نہیں کھولی ہے۔ ساڑے بہت ہی پیارے پاپا ہے جی، ساڑے علاقے نے، ساڑے ایریے نے، اے انہاں دکان کھولی ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، شکر الحمدللہ۔ سبھاں سوں پہلو اپنا تعارف کرائی رو۔ جی، میرا نام نوید احمد ہے۔ جی۔ تے میں چیئرمین چوہدری تاج رانے گھروں شادی ہوئی ہے، کوئی دو مہینے ہو گئے۔ تے اج ساڑے علاقے چ آئے سن خادم آباد، تے میں آخیا چلو اج تساں کی کیچ کری ہونے، کیاں کہ انہاں کول دکان جیڑی ہے سی نا جی، او چلتی پھرتی دکان سی۔ اس دکان چ میں نا ہر طرح نی ورائٹی موجود ہے، جیڑی تساں لوڑسو ہے۔ اے تساں کی کتنا ٹائم ہوئی گیا دکان رکھیا؟ تقریباً، اتھے تقریباً دو ہفتے ہو گئے۔ اس تو پہلا تقریباً 5 سال ہو گئے نے اتھے جہلم کینٹ وچ۔ جہلم وی 5 سال ہوئی گئے تے اتھا دو ہفتے ہوئی گئے۔ جی، جی۔ تے ماشاءاللہ اتھا رسپانس کیسا ملی رہیا؟ شکر الحمدللہ، بندے بہت اچھے ہیں، تعاون کرنے والے ہیں، خاص کر پردیسی نال تعاون کرنے والے، مزدور نال تعاون کرنے والے لوگ ہیں۔ تساں نی دکان چ کہڑیاں کہڑیاں ورائٹیاں ملی سکنیاں ہیاں؟ خالص گڑ ہے بغیر ملاوٹ تو، اس تو علاوہ نمکو ہے، ڈرائی فروٹ ہر طرح نا ہے، بارش ایک پے جائے، اس تو علاوہ اور بھی کافی ورائٹیاں انشاءاللہ سٹاک کیتیاں ہیں، تے وہ بھی انشاءاللہ رکھساں، ڈسپلے کرساں انشاءاللہ۔ صرف بارش نا دعا کرو، بارش ہو جائے۔ ظاہر ہے جی، اگے آئی رہیاں سردیاں، تاں سردیاں نی نسبت نال تاں فیر ورائٹیاں وی ڈفرنٹ ڈفرنٹ ہوسن۔ سبھاں سوں پہلو میں آخنا تساں ہک ہک کری نا اپنی ورائٹی چیک کراؤ ہے۔ جی۔ تاں اساں سبھاں سوں پہلو اتھا نظر اچھنی ہے مونگ پھلی۔ ہاں جی، مونگ پھلی جناب، بالکل ہاں تو آ رہی ہے مونگ پھلی۔ اور انشاءاللہ سب تو جیڑی اچھی کوالٹی ہے، میں وہ لے کے آیا۔ اساں چیک کیتا ہے کہ مونگ پھلیاں کوئی قسماں اچ اچھنیاں، نکی وی اچھنی ہے، بڑی وی اچھنی ہے۔ بالکل، درمیانی وی، اے درمیان والی ہے۔ کیونکہ جیڑی زیادہ بریک ہے، اس وچ تھوڑا جیہا اساں چیک کرو جی، ماشاءاللہ، تازی تازی مفلی ہے، سیزن نے حساب نال ہے۔ ہاں جی۔ تے کیا ریٹ چلی رہیا اس نا؟ اے اس نا 600 روپے کلو ہے جی، ماشاءاللہ، 150 روپے پا، 600 روپے کلو، پکی۔ عوام کِنی رہی ہے؟ ہاں جی، ماشاءاللہ، ٹھیک بک رہی ہے۔ مفلی اساں چیک کیتا ہے کہ گرمیاں چ وی چلی جانی ہے، سردیاں چ وی چلنی ہے، عوام کِنی ہسی گئی۔ اگوں بارش پے گئی تے اے مڑ کے زیادہ وکری شروع ہو جاسی۔ نال ہی اساں چیک کرنا ہے جی پاپے ہوراں کول گڑ، ماشاءاللہ، اساں گڑ چیک کرو جی، میں نا گڑ ہے جی، پشاور نا گڑ ہے جی، ماشاءاللہ۔ تے کس دیاں قسماں اساں کول گڑ ہے اس ویلے؟ میرے کول اس ٹائم تین قسم نا گڑ ہے جی۔ اے تاں قسم اے ہوئی گئی ہے۔ ایک یہ ہو گئی ہے، ایک ہو گیا مکس پے ہے میوہ۔ ایدا ہے جی گڑ، ایک گڑ ایدا ہے جی۔ تو عوام زیادہ کہڑا گھنی دی ہے؟ زیادہ میرے کول خالص جیڑا، وہ بھی بک رہا ہے، اے جیڑا ڈرائی فروٹ مکس ہے، اے۔ ڈرائی فروٹ مکس والا بھی زیادہ بکی رہیا۔ تو بعد اے والا بھی گڑ بکی رہیا جی۔ اے عوام ہے زیادہ گھنی رہیا۔ تے اس گڑ نا ریٹ کیا چلی رہیا؟ اے 250 روپے کلو ہے، وہ خالص والا 300 ہے۔ جی۔ تے دوسرا جیڑا اے 200 روپے پا بک رہا ہے، ڈرائی فروٹ مکس ڈرائی فروٹ والا۔ جی، جی، 800 روپے کلو۔ تو اس تو بعد اساں اگے چیک کری رہے ہیں جی، اخروٹ۔ اے پاپے نے کجھ پیک وی کیتے، کلو نے حساب نال، ادھا کلو نے حساب نال۔ جی۔ اس وچ وی ماڑے خیال ہے دو قسماں نا اخروٹ آئی رہیا۔ ہاں جی، دو طرح نا۔ ایک جیڑا ہے جی، اے فی الحال اس نا ریٹ اپ ڈاؤن ہو رہا ہے، لیکن 800 روپے کلو ہے۔ اے کیڑا اخروٹ ہے؟ اے جیڑا کاغذی اخروٹ ہے، چائنا والا، ٹھیک۔ موٹا۔ ایک جیڑا ہے درمیانہ سائز ہے، اے 700 روپے کلو بک رہا ہے جی۔ اے ذرا درمیانہ سائز ہے، اے بھی چائنا والا ہے۔ تے اے موٹا۔ دوئے چائنا نے؟ دوئے چائنا والے۔ اج کل اخروٹ چائنا نے ہی آئی رہیا؟ جی، فی الحال چائنا والا۔ دوسرا بھی انشاءاللہ میں کوشش کر رہا ہوں، جے اچھا ملیا تے او بھی لے آساں۔ اصل آنے اخروٹ کشمیر نا آ۔ جی، اوہی، او سب تو اچھا ہے، او وی لے آساں۔ او مہنگا نہیں ہونا؟ اجے اچھا نہیں نا مل رہیا، اجے مارکیٹ وچ کسے کول اچھا نہیں مل رہیا۔ ویسے او مہنگا نہیں ہونا اس تو؟ نہیں، او اس تو ڈاؤن ریٹ ہے۔ او بٹا ہونا؟ جی، جی، او ڈاؤن ریٹ ہے اور انشاءاللہ او ٹیسٹ بھی اس نا بہت زیادہ ہے۔ یہ صرف چھلکا خوبصورتی ہے، شوشہ ہے۔ جی۔ اصل کھان والا وہی اخروٹ ہے۔ اس تو بعد نال اساں چیک کرنے آں جی کھوپا۔ پاپے نے اتھا کھوپا وی رکھیا جی، ماشاءاللہ اساں چیک کرو ہے۔ تے کھوپا ظاہر ہے، ایسا کھان کو نہیں ہونا ہے، یہ چاولاں شاولاں جی زیادہ چلنا ہے۔ ہاں جی۔ تے اس نی ڈیمانڈ ماڑے لئی گھٹ ہوسی ہے۔ جی، بس بک رہا ہے، جیڑا ایک بار کھڑنا ہے، وہ دوبارہ بھی لے کے جا رہا ہے، میں اچھے والا لے کے آیا ساں۔ اچھی بکری ہے، اچھی سیل ہے اس نی۔ تاں اس نے نال خشک خوبانی، ماشاءاللہ، اس نی رنگت چیک کرو جی، بہت ہی پیاری ہے جی۔ اج کل ویسے فریش جیڑیاں ملیاں، انہاں نی رنگت خراب ہوئی ہونی۔ تاں اے تاں پاپے ہوراں کول خشک ہے۔ جی، بالکل جی۔ تے اس نے کیا چلی رہی ہے ریٹ؟ اے فی الحال 250 روپے پا ہے، تے کلو 1000 روپے ہے۔ تے اچھی نسل والی لے کے آیا، نرم والی۔ جیڑی پرانی ہوسی نا، او سخت ہونی ہے، اے نرم ہے۔ اگے سیزن پہ مہنگیاں ہوسن یا سستیاں ہوسن؟ ظاہر ہے، بارش پے گئی تے ہر چیز مارکیٹ ریٹ چینج ہوسن۔ فیر مجبوراً اساں کی کرنا پینا ہے، لیکن جیڑی پرانے ریٹ تے چیز آئی ہے، انشاءاللہ پرانے ریٹ تے ملسی۔ ہن جو جو فیر اگوں ریٹ بڑھسی، ظاہر ہے فیر او ودھانا پیسی مجبوراً۔ مین کہ پاپے ہوراں جیڑی چیز پہلو آندی ہوئی جی، او اساں کی ملسی ہے پرانے ریٹ پر۔ اگر بعد او چیز آنے ریٹ چینج ہونا اس نا، تاں او فیر ظاہر ہے اسے ریٹ پر ملسی ہے۔ بالکل۔ اس تو بعد اساں چیک کرنے ہیں پاپے ہوراں کھنجوراں۔ ایک قسم نی ایدا کھنجور ہے، جی۔ تے دوسری قسم نی ایدا کھنجور ہے جی۔ تے پاپے ہوراں اس ویلے دو قسماں نیاں کھنجوراں موجود ہیاں۔ تے چھوٹی کھنجور جیڑی ہے، جی۔ اس نا ریٹ کیا چلی رہیا؟ چھوٹی 300 روپے کلو ہے تے 500 نی 2 کلو بیچ رہے ہیں۔ بڑی جیڑی ہے، وہ 150 روپے پا، 500 روپے کلو بک رہی ہے پرچون۔ اے چیک کیتا جی، پاپے ہوراں جیڑے ریٹ آئے نا، او بازار سوں کافی انہاں دی گنجائش ہے۔ کھنجور تاں اساں کی چیک کروائی ہے۔ کھنجوراں نی نسل ایک اور چھوارا۔ چھوارا۔ اے کالا چھوارا ہے جی۔ استاد جی، اس نا کیا ریٹ ہے؟ اے 250 روپے کلو استاد جی۔ اس وچ نر وی ہے تے دوسرا وی ہے، دوئی لے کے آئے ہیں، دوواں نا ایکو ریٹ ہے۔ میں نا کھنجور بندہ چیک نہ زیادہ بہتر نہیں ہے؟ بس اپنی اپنی پسند ہے جی، کوئی اے ہے کہ بندہ دودھ شدھ چ باہی کھایا نا، تاں میں نا صحیح سواد اچھنا۔ چٹا کون چھوارا اچھنا؟ جی، او وی ہے میرے کول پیا۔ تے اچھا، او سائیڈ پڑا ہے۔ ہاں جی، او سائیڈ۔ اس نا کیا ریٹ چلی رہیا؟ او وی اسے ریٹ تے ملسی۔ دوئی کیا ریٹ پڑی ہے؟ نر، او نر ہے، اے دوسرا جیڑا ہے سرخ والا ہے۔ بعد اساں گیری بادام چیک کرنے آں جی۔ اے ماشاءاللہ، اساں چیک کرو جی بادام۔ ویسے اساں کی بادام ملنے آج کل اتھوں بازاروں، بٹا بادام۔ ہاں۔ اے ہے کہ گیریاں اسپیشل اساں انگلینڈ سوں منگوائے جی۔ جی انشاءاللہ جی، نہیں نہیں، اتھوں ہی لئیاں نے پشاور توں۔ اے اچھی نسل نیاں جی، 800 روپے پا، موٹی گیری ہے۔ 800 پا؟ جی، 800 روپے پاؤ۔ تے جیڑی اس تو چھوٹی گری ہے، او 700 روپے پا ہے، لیکن او اتھے لوک نہیں پسند کرنے۔ اس واسطے فیر اے لے کے آ۔ گریاں مٹھیاں وی ہے نا، ویسے کھاؤ تے کوڑیاں نکلیاں ہونیاں۔ اے نہیں ہوئے گی انشاءاللہ، جیڑا چیز پیسے پوسے صحیح لینے نا، فیر چیز اچھی دیساں تے تاں لوک لیسن نا۔ اکثر ایسا ہونا کہ عوام چیز گھننی ہے تو آخنی ہے میں پہلوں چکھساں آ۔ ہاں جی۔ چکھنے والا موقع دینے ہو کو نی دینے ہو؟ کیوں نہیں جی، تسی آؤ تے صحیح، پر خدمت نا موقع تے دیو۔ اس نے نال ہی اساں چیک کرنے آ جی چنے، کالا چنا تے نال ہی چٹا چنا۔ دوسرا۔ دو قسماں دا چنا تساں کی ملسی آ جی۔ یہ چنا جی دو قسم نا ماشاءاللہ۔ اور اس تو بھی اچھی کالا چنا، اس تو بھی اچھی کوالٹی آئے گی انشاءاللہ دو تین دن تک۔ تے اس نا کیا ریٹ چلی رہیا؟ یہ 150 روپے پا ہے، وہ 200 روپے پا ہوئے گا، لیکن جتنا موٹا سفید ہے نا، جی۔ اتنا وہ کالا چنا ہوئے گا۔ تو او یا صاف ہے تو اس نا؟ جی، وہ 250 روپے پا ہے، 1000 روپے کلو۔ اے کس نے نال اساں کافی ہور ورائٹیاں تکنے آں جی۔ اے ریوڑی ہے، تے اے دا وی ریوڑی ہے۔ جی۔ اک چینی آلی ہے تے اک گڑ آلی ہے۔ ہاں، اے ریوڑی ہے جی، بہت اچھی چیز ہے، بہت مشہور ہے۔ اس نا کیا ریٹ چلی رہیا؟ یہ پا تے میں ہی کھا جانا روز۔ یہ تقریباً 250 روپے پا ہے جی میرے کول، ویسے بازار ہی 300 روپے پا بک رہی ہے۔ تو دوسری ریوڑی؟ اے، دوسری جیڑی ہے 150 روپے پا ہے، سفید۔ وہ سستی ہے۔ جی، جی، وہ پا۔ اس بعد اساں چیک کرنے آں پیکنگ چ وی آیا، اس نا کیا ریٹ چلی رہیا؟ یہ 180، 200 روپے پیکٹ ہے پا والا۔ اس نی خاص گل کیا ہے؟ اے چکوال نی مشہور ریوڑی ہے۔ اے تے کونا کمپنی نا۔ تو او لوکل ہے؟ او پیکنگ کھلی آ رہی ہے تروڑے چ، اے ذرا پیک ہوئی آ رہی ہے۔ ہاں، اے خالص گھیو نی ہے۔ ہاں۔ او ڈالڈے نی ہے، اس وجہ سے۔ جتھے اساں کی ہور ورائٹیاں چیک کرائیاں، اتھے اساں چیک کرو جی، ڈبے وچ اصلی ملتانی سون حلوہ۔ اے اتھے نا حلوہ نہیں ہے، اسپیشل ملتان سو اساں منگوایا جی۔ ظاہر اس نال کرایہ وی تو لگنا ہی ہے۔ جی، جی، نہیں، نہیں، معیار وی اچھا ہے انشاءاللہ، کرائے نا کوئی نہیں مسئلہ، معیار اچھا ہونا چاہیے۔ جی، ہاں، تے ادھا اے کلو۔ ڈبہ جیڑا ہے، اے کتنے آنا ہے؟ اے فی الحال ادھا کلو نی پیکنگ وچ آیا، 500 روپیہ سیل ہو رہیا ہے، 450 وی دے دینے کئی واری۔ تے ایک اس تو بڑا ہے کلو والا، او وی انشاءاللہ ہن شروع کرساں، دو ترے دن تک میرا مال بک ہویا ہے، دو تین دن تک انشاءاللہ او وی آ جاسی۔ تے بک کرانے ہو یا آپو جانے ہو چانے سے؟ جی، فون تے، میں اتھے پہلے لے رہیا ساں انہاں کول مال، او پھر پیسے لوا چھوڑی نے، او بھیج دینے نے مال۔ اے تاں ورائٹیاں سن، ساں چیک کرائیاں جی، جیڑیاں خشک میوہ جات ہی سن۔ مرونڈا، مچھی پاپڑ، استاد جی اس کی کیا آخنے؟ اے ہیلمٹ پاپڑ۔ اے ہیلمٹ ہے۔ اس نی شکل جیڑی بنتی نا، او وی ہیلمٹ آلی ہے۔ پوری کیپ ہے۔ جی۔ اس نے نال ساں چیک کرنے اس وقت، اے پاپڑ تلنے پینے، سلونیاں ہی ہیں جی۔ اس بعد ہور کافی تاں پاپڑ لگے نے۔ استاد جی، جیڑے پاپڑ لگے نے، ہیلمٹ وی ہوئی گیا، مچھی پاپڑ ہوئی گیا، انہاں نے ریٹ ہی کہیے؟ اے، جی، اکو ہی ریٹ ہے۔ کیا چلی رہا ریٹ؟ کچھ نا 150 روپے پا ہے، کچھ نا 200 روپے پا ہے۔ اس تو بعد اساں دالاں چیک کرنے آں۔ اے وی دال ہے جی، اس بعد اے والی دال ہے، اس بعد اے والی دال ہے، جی، ادھر وی دال آیا جی، ہاں جی۔ اتھا وی دال آیا۔ انہاں نے ذرا ریٹ ڈفرنٹ ہی ہوسن۔ کوئی 150 روپے پا نے، کوئی 200 روپے پا۔ اسی طرح جیڑے پاپڑ نے، او وی کوئی 150 روپے پا نے، کوئی 200 روپے پا نے۔ تے سلونیاں؟ اے، سلونیاں 150 روپے پا، 600 روپے کلو۔ تے او پاپڑ جیڑے تلنے والے؟ او 120 روپے پا جی، کلو لوسو تے 450 روپے مل جاسن۔ پاپے کول کافی ورائٹیاں ہیں جی۔ پاپے ہونی اصل دکان جیڑی ہے جی، او ہی ہے کہ پاپا چلنے پھرنے رہنے، جتھا دل کیتا اتھا لائی کندی ہے۔ ٹھکانا تساں نا کتھا ہے؟ سمانی سٹور ہے نا بلوچ چوک، انہیں سامنے جیڑا ہوٹل ہے، اتھے کھڑا ہونا چھ دیہاڑے، جمعے آلے دن اتھے آنا میں۔ خادم آباد۔ خادم آباد مسجد۔ ورائٹیاں سوئی چیک کر رہے ہاں جی، اساں ایک ہور چیز چیک کرنے پے ہاں۔ اے لے بسکٹ۔ ویفر بسکٹ ہے۔ تے اے بسکٹ اتھوں تساں کی ملنے نہیں ہے، اے صرف خاص بندیاں کو تساں کی ملی سکنے۔ اے کھلے بسکٹ ہیں جی، ویفر نے، اے 150 روپے پا نے۔ تولی تے دینے ہو؟ جی، تول کے۔ ماشاءاللہ جی۔ عوام ذرا گھنی سی اسی۔ پسند کر رہی ہے، اتھے کوئی اور نہیں نا سیل کر رہا۔ میرے کول اے ورائٹی ملسی انشاءاللہ۔ اس تو علاوہ ساں ہور کہڑیاں کہڑیاں ورائٹیاں موجود ہیں؟ اور میریاں سارے جے ہن شروع ہوسن، اجے نہیں شروع کیتیاں، تقریباً چار پانچ دن لگ جاسن۔ انشاءاللہ کافی چیزاں میں بک بارش نا انتظار کری رہے ہو؟ بس بارش نا انتظار ہے۔ اج موسم وی بنتا ہے، دعا کرو ہوئی جائے۔ ہاں جی۔ فیر اساں کی ہور ورائٹیاں تکنے نا موقع ملے۔ تے اساں اتھے ہی کھلتے اساں، تے عوام اتھا آئی رہیا خریداری کرنے اساں، انہاں نے پونڈ آئے انگلینڈ سوں، تے انہاں نی مرضی ہے کہ پونڈ شونڈ لائی چلایا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ دعا۔ اج کدھر آئے ہو؟ ہاں، بس تساں کی تکیا تھا، آئی گئے ہوں، میں ہاں کوئی ٹریٹ شریٹ دیسو تساں۔ میں دیساں؟ جی۔ میں اتھا آندی آ دکان، تساں اتھا خریداری کرنی ہے، تعاون کرنا ہے۔ تعاون کرتا میں ہوں۔ تھوڑی تھوڑی ساری چیز گھننا تے۔ چلو، کچھ کرنے ہاں۔ پونڈ آئے کو نی آئے؟ پونڈ جے فی الحال مشکل ہی ہے۔ پھنسے ہوئے؟ ہاں، بارش ہوسی تو پونڈ ہے سر۔ کدھر کڑا ہونے، لبنے کونی ہو؟ اے ٹھیک ہے۔ کار ہی۔ صحت تساں نی کمزور ہے، کوئی کھایا پیا کرو۔ اس واسطے اساں دکان اتھا کھولی ہے۔ ویسے ہی کمزور ہے، انہاں نا بندہ اور کمزور ہو رہا۔ نہ، نہ، ہن سردی آئے نا، سردی تساں کڈو نا، اس وجہ سو آندا ہے کہ تساں تکو ہے کہ کوئی چیزاں ہے ہی آ۔ چلو، میں اس طرح بنایا، میں کہہ رہا ماسٹر، میں سارے کوئی ٹریٹ شریٹ دیکھنا۔ ساں تو کون کے نام آنے لے، میں خدمت کرنی ویسی ہے۔ باقی پاپے ہوراں دی دکان جیڑی ہے جی، او ہے زمان چوک چھ دیہاڑے، تے اک دیہاڑا خادم آباد۔ پاپے ہوراں ساں تعاون کرو ہے۔ بالکل جی، تے انشاءاللہ پاپے ہوراں ساں فریش فریش مال ملسی ہے جی، اور اگے ہن پاپا تازہ مال آنسن ہے۔ تے ہور۔ مال آلو، معیار آلو کوئی تہانوں کمپلین نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ اک نمبر مال آوے گا۔ تو اس طرح اک نمبر مال ہوسی آ، تو اس نا ریٹ جیڑا ہوسی آ نا، بازار سو گھٹ ہوسی آ، 50، 100 روپیہ گھٹ ہوسی آ۔ جاؤ انشاءاللہ۔ پوری کوشش ہے میں تعاون کراں عوام نال۔ چلتی پھرتی دکان ہے۔ جیڑی تساں جانے ہو ڈڈیال چیزاں گھننے واسطے، خشک میوہ جات نی، اتھا جیڑی ورائٹیاں ہونیاں نا، تو اک دکان چ ہونیاں ہیں۔ اے پاپے نا اک رکشہ ہے، اتھا تساں کی ہر طرح نی ورائٹی ملسی ہے انشاءاللہ۔ باقی اج نی ساں ویڈیو تکی ہوسی، اج کنے ساں انجوائے کیتی ہوسی۔ اج نی ویڈیو دوران اگر کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی تاں معاف کریا، تو بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔